ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓠꓬ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓴ 21 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 43 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓲꓼ ꓦꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓙꓲ-ꓣꓳ-ꓐꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓙꓬ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓜꓴꓽ ꓞꓳ ꓟꓯꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ 12 ꓘꓳꓼ ꓞꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓞꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓹ ꓗꓷˍ ꓕꓯ 12 ꓘꓳꓼ ꓞꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓜꓲ ꓠꓻ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷˍ ꓕ ꓑꓳ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓗꓷˍ ꓕ ꓑꓳ ꓬꓲꓻ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓔ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓴ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓻ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴ꓾ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ꓾ ꓫꓵꓽ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ꓾ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓙꓰ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓚꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓠꓻ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓞꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗ ꓠꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ ꓕꓲ ꓗ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿